Ini kasih tambah pelayan. Ya, kasih baca. Baca. Awak dah kapian. Pecah. Datang. Ya, kata jak yang bilang kuliah. Tapi dah kerja padang ni lagi. Lagi. Ya, jalan ni sana. Maka ni buruk kira dalam. Kering, kerjakanmu. Buruk kira dalam. Iki sapa kadun ukir aku wengi. Ya, murah kasihan bilang kuliah. Lu kena kerja padang ni lagi. Pangeran. Apa ni kewinasan ukir saya? Aku saudara, anak di puncak. Ya, ukir. Ijarate Baginda Sulaiman. Lan Baginda, ya, ada. Aku, kamu kaburan. Asyara. Ya, jaoq lah, leq. Anuq, dari ndao dia. Sangka ndiaq ndao lalu di Mekah, kau lihat dia. Lebah lekap lain-lain dia dah. Lebih kena mana? Hah? Angkat, laguq sai tao? Kena kita Saudi doang tao dia sebutan dia kajian. Lewat tai kecet. Kapal pertama. Okey. Kapal ni. Ni kan pesawat ni dia kena. Laguq kapal anuq sebarang kereta dah. Taun nak pertama no dia di sana. Dia balak tekan arah. Dia bau. Mas anuq nanti. Sabar, sabar, ni. Senang kali jaga, no. Ini ada gunung, saya landakan. Lamun je Sultan Arab. Surya maka putih. Maka supan maka diri. Kakak Muhammad. Apa itu Surya putih? Enggak, Pak. Berapa ajaran? Ini sejarah sebabnya. Kenapa? Tunas. Kerana mana kaji? Kaji coba mati itu. Kamu kaji mari. Laguq kaji kenapa? Mati. Ada kaji aja. Ada, ada kaji. Ada. Ada kandung kan. Ingat. Dari Pulau Bayar. Menang dia. Dia mangan dah kemari, dia mangan. Eh, indik dengan tu. Kaji kita coba bola, dua ni. Dari dua apa keramatan ni. Kita kaji nunas. Kan jam 10. Nunas tolong dia kasih Allah. Nunas kuasa. Anuq makan dah. Dekat ni, main dah. Dekat ni, jam 2. Ada tu. Ada tu. Man datang apa dah? Ya, Mas, ya. Sultan Arab. Kalau tu pakai Umar aja. Dua sini berdua lawan, dia jadi dua, dua kalah dan dua. Coba Ya, dan sama bukan dia kena niat. Dua laguq mbeq bedait lawak, laguq nu beripat. Maka kedua, hanya pada dari hati. Ini apa sebabnya? Ini dua berdua apa, lawak, laguq ni jadi pet. Dua duwe karak ngganti duwene. Wah. Ya, si kemate make kang kinang gua. Sapa arep melebu? Satu gua. Yen melebu sak karak ini pat ini. Make ya. Ya, ya, tak kuasa, maka tak kuasa. Oh. Ini pacung ini. Ya, satu guni. Ya. Coba angin, ini ada bang. Coba. Mau, iya, dan mau gandeng sangkan kan. Agak agak paling utama. Jaoq, impet tadi terus. Dan tama nuh, impet tadi terus. Laguq ini anuq saya yang penasaran, anuq, mending. Sampan. Nuh. Ah, iya, wah. Iya, nih, milik ya, Pak Hakan. Ya, maksud mangkat. Lega rasanya. Iya, taun cerita sing kerembondet di sini, anuq doang. Ya, baginda ulama. Tulang baginda. Nah, aku dengan unia nunas selendang. Oh, nyerang jelu begetuan. Apa saya kebelet nu pecat begetuan? Masih akan coba rasanya dia Umar baca. Hah? Boleh. Tao suku dulu. Nabi Sulaiman nu. Ya, Ipin. Tetap pacar panten kan, ya? Apa kematian? Ya, lekas ini akan maka orang yang berkata. Arek mampu ya, ini mana? Iki lemah sakit. Ya, nunggu kan. Sesama jelema, norana wani, Pras. Kajian. Duit dengar. Wala, sedia makan. Wong, Pras. Sapa? Iya. Baik. Eh, kaji nunas ampun. Nunas maaf. Kerana kaji niki, iya, pesanakan di sejauh merah. Syarul Umar Maju. Mawinan kaji kene. Kaji nunas. Kaji apa nunas kerajaan dulu kaji. Aku mesti arah kaji dulu. Apa ni? Kaji dulu. Buatnya kena arah peperangan. Nah, aku arah kaji dulu. Ngendeng. Boleh. Potong raos ni aja kan, ja. Berani apa? Kokoh apa kau? Umar saja. Itu kan. Itu sudah hasilnya. Ya, hasilnya kekasar. Kekasar memakai siapa pun negara. Kekasar. Yang manis, ganjar kita tindakan dia kelak. Murna sebab dia maka ganjar masuk. Dia masuk. Kita gunakan. Yang manis. Ya, temu wali anuq ni aja teh. Anuq kirupan. Ilmu kekerasan, kekerasan bayar. Iya, Arab anuq kirupa kadi wong pamikir kakak. Arab anuq kirupa kadi wong, wong anuq kadi dua kakak. Iya. Lamun marah, itu kadi dua. Ini mawanan kaji sedikit berani. Agung nian, ora usah lah pemilik bait. Tebeng kan dah. Arep nu baru yang ndeq tao dam. Ndeq nu ndeq tao. Tao kau akan ni, Andre. Satu kali, satu dua. Lalu kena makan. Ya, ini ke pasar, mula makan wisaya hebat. Makan. Jadi kau punya, yang bukan di luar. Jadi nak, Gandeq kena. Gandeq. Iye, tebeng kan. Kang, Kang Kunang, ya pernah. Nabi maka muah dan bagi dia selamat. Kayak kajam baru. Ini waktu tiga. Dia dulu ni. Karing isaq gantai kenoq, lalo samber isaq karing iye. Amin kelas makin nasi. Ini rakyat aja Umar aja ini. Ya, anakku, kalau keluarga kita. Sultan Arab makin mengerti rakyat Umar Maya. Menang dia. Maja kantung. Menabrak kali ini. Menabrak ini. Kekande, Neke kentu kebekali. Alah sing lai ruan. Ada keluar, keluar kawak sini. Jadi kau mau pun. Ada kakak. No. Ada gulut-gulut dengan hari ini. Memang kekuatan Apa tu? Apa tu? Ketuanan. Apa tu maka manira asalnya? Hanya maka sinambat Umar Maya. Ada lagi. Saya Umar Maya. Anu, terungkap ke ake secawa. Gulut-gulut dengan. Bongkar nangis. Ini sini kakak. Ini ke, ini susah. Tuhu kan dia makan. Dia pacu. Aku mangke kakak Umar Maya. Kakak lupa. Pinangan ini ular kamu. Janji. Ya, ya. Rusak. Hah? Demen mengarah doang, wah dan demen. Ada kuda. Ada kuda. Maraq pun negara bagus. Maraq pun dengan kami. Isi bagus. No. Malah Rengganis doang gawe di. Kau. Eh, milu jaq kat lemaq. Udah aiq malik. Tinjo eden. Bukan satu dua program. Iki wong kami. Lagi berapa tingkat bagus. Tapi iki sama ke wong wanita. Menyeksikannya, anakku ke saya ketemu sinambat Umar Maya. Aku makanya kaya kita bisa Umar Maya pala. Kalau tidak tu, jangan makan ini. Mula tinggal, minta maaf dengan kaki. Kaki ini keras pala keras Umar Maya. Itu kan dia makan, itu kuning. Hanya kata gini, kata dia. Lawan kita bisa, lebih nyampu ya. Aja, ini lah. Kan mana? Ya aja, kamu ambil ikan kuasa. Ikan kuasa. Cuma dia ambil ke dia aja. Pedak kakinya. Aja makan. Apa nama itu? Aku kurang kekurangan. Ya, pakai lawan. Pakai ini. Aku merasakan Umar Maya. Wah, wah, tidak, tidak. Tinjau. Kakak Umar Maya, jalanan bagia. Eh, iya selamat. Nike apa penguasa? Dia mau kaji ke kesaktian. Siapa ada yang sakti? Mau kaji ke kami. Dia ini penuh. Ini kaji. Dari kacang kaji kami pemelayu kaji. Bahasa besaluan, ia cukup. Entah kan cerita. Ia jalan baginya. Jalan baginya. Kamu sudah uli. Aja cerita. Binatang kekasar dia kakak Umar Maya. Merah. Ini kaya apa? Bangga makan. Bukan lagi. Aku makanya. Aku harus buka. Jadi, ini kalah. Dia munggah satu. Iye sing kalah no, iye. Iye sing ni pegatai pelai, wah si saling palet. Ya, kau lagi. Baik. Hah? Lalo malik. Baru selan dompet lah. Pengalalu si Gunung Beruh, kita kanu Jabalkap. Sampai Nabi Sulaiman kata milu baru balik, milu segera. Ya, anak kita buat. Nabi kita buat. Apa tu maka hari ini? Jawab yang kau mesti satu berita. Angka masa dia satu sementara. Berita. Ya. Kekayaan. Ya, ya. Datang nuh ya. Tentu nuh dengan dia dekat. Amin jangan terpilih masyarakat pula. Ya pelabuhan. Ya ratu negeri Magelu. Sinambat raja. Wartawan. Apa tengku perjurit raja alam laut. Kita maka kekian suara. Aduli. Sila maka munggah. Ya pelabuhan. Anak asanya. Ya maka perjurit. Maka satu Magelu. Malu. Balik itu terima. Balik ke rumah.